Oh, Songmoi. Oh, Akim, oi. Songmoi ase na nai o? Ase to, ase to. Oh, Abe, bobi. Acha, acha. Tuijon to kila kam de olole? Oh, etu Ali la osor jabo ni kuna. Tai kau thik nai na hunisho. Are, jagali hi tai to ekdam bhal bhal log paise. Thank you, thank you. Acha, acha, amnen ek tek tela kisa kole jama ho ko ase niki? Hai, na no yo. Tai kau thik nai kuna huna ra. Songmoi mujon jai na ekbar log kuro ni kuna aha lai aso. Moi to puila para hi ko asu, Songmoi ke to. Etu Ali to bishi chutu mutu kotha te bi ekdam dangor karni ena bonai di tai. Aru sabi na, taila mota tu society sob manu para khushi pai tai ke tu, aru kot kot te jaile bi tai ke hi bisari, society manu khan para bi. Hoile bi moi bhabi ase, tai ghor te hi respect napa ase ni koina bhabna kuri moi tu. Samshi tai nijor la ghor tu kina ase na chine aro. Ha? Ini kwa ase, ini kwa ase. Songmoi ola ole time mushina nai kuna kwa lai ase. Ola ole time hoi rakhibo. Moi tu bujha bi na bujiyo. Iman itia tu chukri bi nohoi aro kile iman deri deri makeup kuri rakhi tai tu. Eh, makeup pura de kuno do. Aji morning la newspaper puri jam ni. Oh, purana to ki thaise tete? Are, aji la khobor hisab te to Nagaland te maiki khan la upor te crime tu bishi komti hoi ase to. Oh. 3 sal wala hoise. India te Nagaland state to maiki khan karni sabse safe jaga ase kuna declare kurina ase to. Eh, paper de likha lai ase to etu to. Hosa la to ina nai nai ro. Amne tu etu khushi na pa nisna ase to. Sabi moi sida sidi koi ase. Maiki khan amne la safety nimite mota khan man kiman kosis kurile bi amne tu etu ke ketia bi appreciate na kuri. Ma la society to maiki khan karni bishi safe jaga ase. Hoile bi maiki khan amne wala na buji. Etu kile hoi ase jani? Nagaland de crime cases khan sabse komti registered kile hoi ase? Etu khan sob to complain nukura ba ase to, report nukura ba ase to, rape case khan tak bi eku nokoi na rakhi di mohan. Etu khan sob to maiki khan la galti ase. Maiki hodai ina hui thaka lai ase. Tahan la issue ase koina rakhi di. Aro mohan Naga society khan to, Naga society laga naam biya hoi jabo. Khandan la naam biya hoi jabo, mota la naam biya hoi jabo koina eku nokoi na ina rakhi di mohan. Aro mohan maiki khan karni to Nagaland state to ekdam sabse safe jaga ase ina koi. Hoile bi hosa la chai na jaise koile to rapists khan aro maiki khan la upor te biya kam kura tahan karni safe ase to indirectly para. Aro etu to mohan maiki khan para jani. Aro ija to nuhuna nisna, najana nisna, nidika nisna nathakibo lage. Maiki khan la upor te biya kam kura to khali bahar te nohoi to, nijor nijor la ghor te bi maiki khan bishi junduk pai kena ase. Aro mohan Nagaland la state te to maiki khan karne to ekdam safe jaga ase na koi. Hoile bi nijor nijor la ghor te maiki khan te marpit kura etu khan karne safeguard kote ase? Protection kote ase? Age te Ali aro tala mota taijon la koi thakishe na. Ali la kau kile thik nai jani? Jao kali tala mota deri khorai kena bishi biya para marishe ena kushe. Aro etu la reason koi thakile bi amhan mota khan karne to eku kam nai. Aro tai ke sawole kun bi nai ena kushe. To Songmoi mujon dawai khan lui kena tai la osor te jabo ni kuna aha la ase. Aya, etu tu tahan la ghor bitor la kotha ase to. Mohan ba koi thakibole nai to. Hoile bi galti to galti ase to na. Hosa bi Nagaland to mohan maiki khan karne safe jaga ase koile to mohan maiki khan la upor te biya kam kura ghor bitor te hobi, bahar te hobi, manu te hobi, nijor te hobi, complain kuribo lage, report kuribo lage. Atoi, iman deri khole dia ba mon bya na pai de. Ami to mula problem na jana bi nohoi to moi taki hara la karne ki han olop lagai thaki na deri ho ase. Bishi dikhi na na dikhi. Etia ami sob manu ke kobole mon ja to etu video aro message to ami khan laga ghor manu, sathi khan aro ghor osor manu ke janai dibi. Aro ghor bhitor te nohoile bahar te maiki manu ke mar pit hoishe koile aro diktar dishe koile Sakhi One Stop Center te report kuribi aro madad lobi. Nohoile Women Helpline 181 te call kuribi. Sakhi One Stop Center para provide kura services to emergency rescue support, medical assistance, police support, psychosocial support, legal aid, shelter, and video conferencing. Etu services to 24/7 available ase. Sakhi One Stop Center office address to near Christ King School, Samni Ward, Mon, Nagaland. Mobile number 6009150274. Morom para ami khan sob age ahibi aro eneka time aro homoi te maiki manu andhera te narakhibole mon mili kena kam kuribo.